Culture Sanmɔgɔ TV, mi jara fia fɔ, i sapɛ tuma jia ma, jio jio ma fia Mali do mi ni ɛnɛ ba dɔnsiɛ. Mi sapɛ tuma jia ma fia dani fia ya. Ke mi kɛ, ma te mi wɔ, monsieur le maire ma. Kadro circuit lo dunna maire jɔnɔ. Ɛ dunna ji, kadro circuit lo don, kɛ, toro fo commune jɔnɔ jɔnɔ. Toro don, monsieur le maire, fige so do, are fo maire jɔnɔ. An ma dɔ don, agu ŋaŋa ju dunna, agu ŋaŋa jabu dunna, toro don mi ate ni wa make. Aye la fɛ, dungoma, ɛ kun si ja kane karo, ɛni si ja kane yo, maŋɛ sɔŋa, to jija fio mi toro gara ike. Toro mi dansa, monsieur le maire, ɛ kuboi. Ma. Mi fɛ ti na no wati. Fɛ yo ti dunɛ ya, saka to mi don babuka. Mali dunɛ ko, Mali dɔn dunɛ sɛba tu sua. Vraiment, kira émission a ziwe ma. I fan no i na kwa. E ziwe ma ŋa la mi ni tɔ. A siɛ. Ma yo ni la na sa ji. Ok, d'accord. Monsieur le maire ma fɔ sisa, a ye la mi da no ki. Ala fɛ dungomɔ. Ɛnɛ si kane siɛ. Ɛ ku si kane ka kiro. Voilà. Sisa, n yɛlɛ a ka kila mara. Dungomɔ rɔ, nyalo sɔn i ni mi nu, te ya gafe ma be nu. Mi gafe rɔ, mɔ ŋa a ka n tara. Mais ni e goma vore jira, a radio e ko télé ra. To goma vo ni zi fɛn rɛ i, sɛmɛ rɔ ta. Pe sɛmɛ rɔ ni e ka nyɛ. Mɔ ri an ka ni ta, sɛmɛ ka ta. Mais mɔ ri goma vo a mi ra. A zie tɔ, tɔ ka te kakle ma ŋaŋa ta tɔ. Parce que a jazi kun Mali do. Se o se nyina, mai goma vure e ni, ye ni ji ye nara, te goma na. Mi nye du ne, na fui famu ni, nyana de. Parce que ma tɔ Sikasso région do. A wo mo ti sɔkɔ sɔn en, du ne ni wo. Kosɛbɛ. Wɛ ke dungoma n jira, mari a jo gbabla na, mari télé gbabla na, mɔni ya goma vore jia vɔn, ɛ mu te, mi den peut-être nyɛ ja gi teta. Mais n kpa ni gara dunɛ. Sɔn na nyɛ yɛlɛ bo ta vira nyɛ yɛlɛ kpan. Dun nɔ, dinɔ, ko ma yi kwa bɔ ma. Ma fo ma ŋa kwa kiro kama, mi si tin sira. Pour que dun vira, ɛ bo via ni nu. Nyɛ ma bo via, sɔn na bo via nyɛ kpan via. Sika fo yin tɔ. Maŋɛ sɔŋa. Mi du ne fia dani fia ya. Maŋɛ sɔŋa, nu na fo ko me la to jɔnɔ. Nana fa la la bon fana. To na monsieur le maire ma gare di ja so fia yi. Ɛ tɔ ti du ne ya. Mi kira to mi to kushe. Mani, se 99, ɛni fo 2016. Ni fo kɛ commune maire jɔrɔn. N kpa ni ga dunɛ. Dun ni sɔkɔ sɔkɔ. Ara ma na ma dun. Ni fa kin sɛbɛ to wa. Dun vere fo ne nu ɛni jan. Ye to mi si tin siro. Sɔn na nyɛ yɛlɛ bo nyuɔ nyɛ yɛlɛ kpan. Sɔn na nyɛ fo ta je nyɛ yɛlɛ kpan. Ai pour que sɔkɔ sɔn ye mu tɔra sɔn ye dun ve fa peut-être ye ma na fa fo mɔ vere yan dun. Sika fo yan tɔ. Tena ta dun ne tua goma vore mi tua shi ye. Sɔn na nyɛ yɛlɛ bo ta dun cadre ni Mali. Mi appel ti ne ya. Ya fo ma ŋa ko kiro kama. Ye si tin siro. E fo nu dun vere ba. Vieux ya ni nu. Pour que kama kama mu na dina bo mu numa. Mu kpan fa tin dun no kpiye ko ton sa. Din ko ma ko mo bo ma. D'accord. Mi du ne fia dani fia ya. I gate fo ne ke. Mo ko monsieur le maire fi o so do. To toro nyina ni tore. Mi di ansa maŋɛ wati kpɛrɛ pajema. Amin ya rabbi.